Вайн хилларг хӀун ду техьа? Вай муха хийцаделла техьа? Вай уммат ламаз тесна дуьтуш ду. لما تنزل قول الله جل في علاه Пайхамарна тӀедоьссинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فخلف من بعدهم خلف, тӀаьхьа цхьа нах хир бу, أضاعوا الصلاة, ламаз тесна дуьтуш, дегӀан ламазаш тӀехь болуш, уьш жоьжахате гӀур бу бохуш долу аят. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يقول يا جبريل, хӀай Жабраил, ши уммато ламаз тесна дуьтур ду? ХӀай Жабраил, ши уммат ламаз ца деш хир ду? Жабраил боху: хӀай Мухьаммад, хьан умматах цхьа нах хир бу хьуна, хӀара Делан дин дерриге духкур ду хьуна цара кӀеззиг даьхни бахьана долуш. Ламаз тесна дуьтур ду хьуна цара. Дала хьарам дина хӀумнаш деш хир бу хьуна уьш. Вай хьал муха толур ду техьа? Вай умматан толам хир бац шуна ламаз дарций бен. И ламаз дац вай гӀочу хӀуманах духа дохуш дерг? И ламаз дац Дала ца магийна ирчу хӀуманах вай гена доккхуш дерг? عن الفواحش والمنكرات يكفينا أمرا Вайна кхачо ю шуна и ламаз деза хиларгахь Аллахьан гергара хилар. Хьуна кхачо яц и ламаз деза хилар Аллахь стигалара доссина хиларца? أن تعلم من قدر الصلاة وعظم Хьуна кхачо яц Аллахь Дала ворхӀ стигналдера и доссина хиларца? وهو بالأفق الأعلى Дала бохург деш хилалаш, вежарий. Дала де бохург чӀагӀдеш хилалаш. فأوحى إلى عبده ما أوحى. Дала вахьйу динарг кхочушдеш хилалаш. Дала тӀедиллинчу хенахь 50 дара шуна уьш. И пайхамар дӀа ца велира шуна дацдар доьхучуьра, хьо бахьана долуш, сан ваша, пхеанна тӀе охьадаллалц. Пхи ламаз ду шуна, 50 ламаз дина санна ял ю шуна. Ламаз нур ду шуна. ХӀунда лела те вай боданашкахула? Дуккха а бу вай бала балхош, гӀайгӀа хуьлу, бала хуьлу бохуш. Бахьана хӀун ду хаьий шуна? Ламаз дечу нехан могӀарехь уьш ца хилар ду шуна. مآسي الشباب في كل مكان Массо а меттехь вежарий бу вай Ӏеса лелаш, бохамаш беш. Бахьана хӀун ду хаьий шуна? Маьждигехь уьш ца хилар. Вежарий, Делах кхоьруш хилийша.